اندر، ہر مشکل وچ مدد کردا دوواں جہاناں اندر۔ چنگیاں دے سنگ لگ کے ماڑے تر جاندے، او چنگیاں دے سنگ لگ کے ماڑے تر جاندے۔ کرم کرے جے مرشد پلے بھر جاندے، کرم کرے جے مرشد پلے بھر جاندے۔ سائیں مولا، مولا سائیں، سائیں مولا، او مولا سائیں۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان وچ ہوسو۔ دوستو، اج تساں ویڈیو تکسو کھڑی شریف دربار نی، اتھے عرس ہونا ہونا آ شبان نی 15 تاریخ۔ تے اے جیڑا عرس ہونا ہونا ہے پیرے شاہ غازی دمڑی والے سرکار نا ہونا ہے۔ اتھے اک اور وی نال ہی دربار ہے، تقریباً اک ہاتے وچ دو درباراں ہیاں، میاں محمد بخش ہوراں نی۔ تے اے جیڑا عرس ہونا ہے، او پیرے شاہ غازی دمڑی والی سرکار ہونا ہے۔ اتھے اک چلہ وی ہے محمد میاں بخش ہوراں نا۔ اے جیڑا ہاتا ہونا سی آنے، اتھے پہلوں جیڑا نا کافی لگا ایریا ہونا سی، جنگل ہی جنگل ہونا سی۔ تے بعد ہی فیر اتھے جیڑا نا کافی اس ہاتے کی وسیع کیتا گیا، تے درباراں وغیرہ تیار کیتیاں گئیاں۔ تے اے جیڑا عرس ہونا ہے، اے اس طرح انگلش کیلنڈر نے مطابق جیڑا کوئی مہینہ یا دیہاڑا کوئی فکس نہیں ہے۔ اے جیڑا ہونا ہے اسلامی شبان نی 15 تاریخ ہونا ہے، تے جسی شبرات وی آخنے۔ تے شبراتی پر اساں تکیا ہوسی ہے پٹاخے وغیرہ پھوڑے جانے، اسی جشن دے طور پر منایا جانا ہے۔ تے اے اساں کی چاہینا ہے کہ جشن دے طور پر نہ منایا جائے، اس ہونا ہے کہ اس رات جیڑا عبادت وغیرہ کیتی جائے۔ اس راتی جیڑا فرشتے وغیرہ، او اللہ تعالیٰ فرشتیاں کی انساناں نے نامے اعمال دینا ہے کہ اے بندہ اگلے سال اس تو بعد جیڑا کیڑا بندہ اس دنیا پر آسی ہے، کیڑا بندہ اس دنیا سوں رخصت ہوسی ہے۔ تے اساں چاہینا ہے کہ اساں اے جشن دے طور پر نہ مناں، پٹاخے وغیرہ نہ پھوڑنا، کیونکہ گناہ وغیرہ ہونا ہے۔ تے اس راتی اساں کی چاہینا ہے کہ عبادت کراں، جتنا ہوئی سکنا راتی اس نے عبادت کراں۔ تے اس ویڈیو نال ساڑے نال ادریس صاحب وی ہوسن، اے جیڑی ویڈیو ہے، مشترکہ ویڈیو ہے، تے یقیناً تساں کی پسند آسی ہے۔ تے باقی نال تساں کی ہن فوٹیج وغیرہ چیک کرو اس دربار نی، تے تساں کی اگے ملنے آں۔ میرا او دمبڑی والا پیرا شاہ قلندر، ہر مشکل وچ مدد کردا دوواں جہاناں اندر۔ چنگیاں دے سنگ لگ کے ماڑے تر جاندے، او چنگیاں دے سنگ لگ کے ماڑے تر جاندے۔ کرم کرے جے مرشد پلے بھر جاندے، کرم کرے جے مرشد پلے بھر جاندے۔ سائیں مولا، مولا سائیں، سائیں مولا، او مولا سائیں۔ آجا سجنا بہ جا در مرشد دے، آجا سجنا بہ جا در مرشد دے۔ بوئے بوئے پھرن جو بازی ہار جاندے، بوئے بوئے پھرن جو بازی ہار جاندے۔ سائیں مولا، مولا سائیں، سائیں مولا، او مولا سائیں۔ رب سونے دی تسبیح پڑھ توں ہر ویلے، رب سونے دی تسبیح پڑھ توں ہر ویلے۔ دکھ مصیبتاں غم نی سونے ڈر جاندے، دکھ مصیبتاں غم نی سونے ڈر جاندے۔ سائیں مولا، مولا سائیں، سائیں مولا، او مولا سائیں۔ جی دوستو، تس ڈرون فوٹیج چیک کری رہے سو دربار کھڑی شریف نی۔ تے اس دربار نا جنوں عرس نہیں ہو رہیا، کیونکہ کرونا وائرس نے کیسز کافی میرپور وچ زیادہ آئی رہے۔ تے جس نی وجہ سے اتھا روز بہ روز جیڑا لاک ڈاؤن نا سلسلہ چلیا رہنا ہے۔ اس وجہ سے اس واری بھی عرس اتھا نہیں ہوئی رہیا ہے۔ تے تساں اس تو بعد جیڑا اتھا انٹرویو وغیرہ بھی کیتے جاسن، کہ اگر اتھا بندہ ملنا ہے تے اس تو بعد تساں کی اس نال بازار نا وزٹ کرایا جاسی، جس طرح اس نے دربار نال بالکل ہی باہر چھوٹا سا بازار ہے، جتھا زیادہ تر کھلونے اور اس نے متعلقہ جیڑے دربار نے جیڑے اندر چیزاں آئٹم وغیرہ چلنے، او اتھا اس بازار نا بھی وزٹ کیتا جاسی ہے۔ تے جلو تساں ہن اگلی فوٹیج چیک کرو۔ مہربانی۔ جی چاچا، ٹھیک ہو؟ آ بازار ہے جی، چیک کری سکنے سو باہرلی سائیڈ پر۔ ہن اندر جلے اساں کی اندرونی منظر جیڑا نہیں ہے، او وی انشاءاللہ چیک کراساں۔ ایہ اڈا ہے۔ پہلے وی اک ویڈیو اساں کی وزٹ کرائی سی، لیکن تفصیلی ادا۔ کوشش کریں، ہر بندے کوئی بندہ ہونا، اک بندہ ہونا دینا، تسی سارے اس نے اپر جانے۔ ایہ گل اے، تنگ بہوں کرنے، چاچا سمجھانے پئے۔ جی بالکل، اے مین انٹرنس اے اساں کی دکھنے آ، رش اس طریقے نال تے نہیں اے جیڑا کہ پہلے ہونا ہونا سا، کیونکہ کرونا وائرس نی وجہ سو اے۔ حافظ حق نواز قادری صاحب وی ساڈے نال شامل اے۔ ماشاءاللہ خوش قسمتی ہے ساڑی، مختلف ٹی وی وچ وی انہاں کی تکیا پروگرام وغیرہ تے۔ دربار وچ آئے آں، انہاں کول کلام نہ سناں ہوئی نہیں سکنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ہاں جی، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، میاں ہوراں نا کلام سنائی شوڑو اتھے تے۔ انشاءاللہ۔ زبردست۔ ضرور۔ ہوئی جاسی جی۔ انشاءاللہ ضرور، بیٹھ کے سناتے ہیں۔ بیٹھ، بیٹھ، بیٹھ۔ کہ پیر میرا او دمبڑی والا تے پیرا شاہ قلندر، ہر مشکل وچ مدد او کردا، تے دوواں جہان نہیں اندر۔ کہ بادشاہاں دا او پیر کہاوے، او بادشاہاں دا او پیر کہاوے، پیرا شاہ کر جاتا، پیرا شاہ قلندر غازی تے نت سوا لکھ داتا۔ تے او تریاں نو او پتر دیندا، او تریاں نو او پتر دیندا، تے وچھڑے یاری ملاوے۔ او در اس دے دی ہاک ملن تھی، تے کوڑ فرنگ اٹھ جاوے۔ تے صدر نشین دیوان حشر دا، او صدر نشین دیوان حشر دا، افسر وچ اماماں، او کل نبی محتاج انہاں دے، تے نفراں وانگ غلاماں۔ کہ پیر میرا او دمبڑی والا، او پیر میرا او دمبڑی والا، پیرا شاہ قلندر ہر مشکل وچ مدد او کردا، تے دوواں جہان نہیں اندر۔ کہ سبو نور اسے دے نوروں، سبو نور اسے دے نوروں، اس دا نوری حضوروں، اس نو تحتی عرش دا ملیا، تے موسیٰ نو کو توروں۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ جی بالکل ناظرین، دربار نے اندر اس ٹائم موجود ہاں تے اتھے نے خادم ہے دو جی دربار عالیہ کھڑی شریف نے۔ تے انہاں نال وی تساں نی ملاقات کرانے آں۔ السلام علیکم حضرت۔ جی وعلیکم السلام۔ جی ماڑا بھرا، کہہ ناں ہے تساں نا؟ جی میرا ناں شاہ زیب ہے۔ شاہ زیب بھائی، شاہ زیب بھائی جیڑے حضرت ہے ساڑے بھرا، انہاں نا کہہ ناں ہے جی؟ عدنان لیاقت۔ عدنان لیاقت صاحب، ماشاءاللہ یہ دوئیں خادم ہے جی، ایک دربار کھڑی شریف نے۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا حضرت تساں کی ادھر، اس دربار پر؟ جی، مینوں تے تقریباً 6 سال ہون لگے نے۔ ٹھیک ہے۔ جی۔ ماشاءاللہ حضرت تساں کی؟ 7 سال ہوئی گیا ہے سسٹم تے۔ باقی میں دسو کہ کیونکہ اس سال کرونا وائرس وی ہے، دوسری تیسری لہر ہن شروع ہوئی چکی، کافی زیادہ کیسز وغیرہ وی ہے۔ خدشات یہ ہے کہ اس مرتبہ لاک ڈاؤن وی لگی رہا، تو عرس 29 تاریخ ہوئی رہا، اس نی کہہ کوئی سچویشن ہوسی اس مرتبہ یا کچھ؟ اجے سر اس نے بارے پورا کنفرم نہیں ہے، اساں نے آفیسران سوچ رہے نا۔ دوسرے نمبر ملکی حالات ہی ایسے نا، اساں اس نے مطابق چلنا پیسی۔ یہ کرونا وائرس ہے نا، یہ بہت زیادہ جیڑا نا، بہت زیادہ اس نی تعداد ہو گئی ہے، تے اس نے مطابق اسیں چلنا پیسی۔ اگر کرونا وائرس نی تعداد اضافہ ہونا رہیا تے اس وچ کرونا پھر مشکل ہے جو ہے نا عرس مبارک نا، بہت مشکل ہے۔ بالکل جی، حالات ایسے ہی لگی رہے کیونکہ میرپور نے اندر کیسز کافی زیادہ اس مرتبہ ہوئی رہے، تے ظاہر ہے پہلے ساڑے بھیناں پراں نی جان نی حفاظت لازمی ہے۔ عرس انشاءاللہ اگلی سال اللہ خیر کرسی ہے، تے اگر کرونا وائرس ختم ہویا، کیونکہ احتیاطی تدابیر کرسن ماڑا بھیناں پرا، تے فر ہی اگلے سال ممکن ہوسی ہے کہ اساں عرس منائی سکنے آں۔ تے باقی شاہ زیب بھائی ماشاءاللہ خوبصورت انہاں نی آواز ہے، دربار وچ وی آئے آں تے کلام انہاں کول نہ سنا، یہ زیادتی ہے فر حضرت ماشاءاللہ۔ او الحمد ثنا الہی، جو مالک ہر ہر دا، اس دا نام جتارن والا۔ کسے میدان نہر دا، او اس دا نام جتارن والا۔ کسے میدان نہر دا۔ پیر میرا او دمبڑی والا، پیرا شاہ قلندر، ہر مشکل وچ مدد کردا، دوواں جہاناں دے۔ پائی پائیاں دے او دردی ہوندے، پائی پائیاں دیاں باواں، باپ سراں دے تاج محمد، اے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں، او باپ سراں دے تاج محمد، ماواں ٹھنڈیاں چھاواں۔ جزاک اللہ جی، بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ ماشاءاللہ میاں صاحب ہوراں نا خوبصورت کلام اور اس کی چار چند لائے جی۔ ماشاءاللہ پائی ہوراں نی آواز جیڑی سی خوبصورت، گڈ ہوئی گیا ماشاءاللہ، زبردست، جزاک اللہ۔ جی بالکل، اے شاپنگ ایریا ہے جی، اس دربار میں اساں چیک کری سکنے ہو۔ السلام علیکم۔ ہاں جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو پائی؟ الحمدللہ، شکر اللہ نا۔ لاک ڈاؤن جی، اج ہی لگسی۔ عرس کونی ہو لگا جی، کل فیصلہ کیتا نے تاں ہن کینسل ہے۔ جی ہاں۔ ہاں جی، بالکل لگا ہے جی تساں کی۔ ایک اور بھائی اور انہاں نال وی ملاقات کرنا۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا ناں ہے جی حضرت؟ میں محمد عثمان۔ کیڑی جگہوں آئے ہو جی؟ اساں آئے ہاں عثمان زادہ آدڑا۔ صحیح ہے۔ گراں اساں نا۔ اچھا، تے ویسے ماشاءاللہ، کیسا رہا؟ میں انگلینڈ ہونا، ٹیلفورڈ۔ ٹھیک ہے۔ برمنگھم کول ایک شہر ہے اتھے۔ تے اتھے اپنے کزن نال آئے ساں تے بڑا مزہ آیا، اچھی جگہ۔ تے لوکاں کی ریکمینڈ کرنا، اچھو ذرا۔ پہلے وزٹ کیتا نے کدے؟ کافی عرصہ پہلے، تقریباً 15، 20 سال پہلے آیا ساں۔ ٹھیک۔ کافی ساری چینجنگ ہے۔ صحیح۔ تے اچھی جگہ۔ صحیح ہے۔ تے موسم بھی تھوڑا تھوڑا آستہ آستہ گرم ہونا پیا۔ یہ گل ہے۔ تے اے کہ ٹھیک ہے، پائی آ رہے کہ میں فیس بک پر فالو کرنا سا، ریحان دسیا، اتھے ملی گئے، میں کہا چلو انہاں کی ادھر ہے۔ انگلینڈ تے انہاں کی فیس بک پر تکنے رہنے آں، تے اج انہاں لائیو ملاقات ہوئی گئی ہے۔ جزاک اللہ۔ تے بڑا جی، بہت اچھا میں انہاں کی محسوس ہویا، انہاں کی بڑا اساں کی انٹرٹینمنٹ کرنے۔ اساں لوگ جیڑے اتھے رہنے آں، اس ماحول کی اس طرح ریگولر روز تکنے رہنے آں، وہ مزہ نہیں اچھنا۔ پر اے جی ویڈیوز ہے، اساں باہرے ملک تکنے آں، اس نا ایک اپنا ہی مزہ، ایک اپنا ہی اس نا مزہ اچھنا ہے۔ تے بڑے اچھے ہیں جی، انہاں نی ویڈیو کی میں لائک اور شیئر کریا کرو ہمیشہ۔ تساں بھی فالو کرنے ہی ہو، ظاہری گل ہے۔ تے بڑا اچھا جی۔ جزاک اللہ، بہت مہربانی ماڑا۔ ٹھیک ہے جی۔ السلام علیکم ماڑا بھرا۔ وعلیکم السلام۔ ہاں جی، کی حال ہے تہاڈا؟ سب خیریت، سناؤ۔ کتھے دے جی تسی؟ میں جناب پیچھے مظفر آباد دا۔ ٹھیک ہے۔ تے اتھے اپنا رزق لگیا ہے۔ ٹھیک ہے۔ بچیاں واسطے پیٹ پالنے آں۔ صحیح ہے۔ تے لاک ڈاؤن دے دوران بڑا سسٹم، پیسے پورٹ، خراب ہو، پیسے، گیا ہے۔ پورٹ ہو جی۔ جی، جی، جی۔ سر، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جناب۔ لاک ڈاؤن دے دوران بڑی ہو رہی اتھے کمی پیشی ہوئی، بڑی مشکل گزارا کیتا۔ صحیح۔ تے ہن فیر سنیا لاک ڈاؤن لگنا پیا۔ اساں غریب بندے کہڑے پاسے جاواں؟ صحیح ہے۔ حکومت نال گزارش ہے کہ ساڈے غریباں واسطے کوئی دفاع کیتا جاوے۔ صحیح۔ تے دوسری ایہہ گل ہے کہ اتھے رزق جیڑا لگیا ہویا تے بہت کمی ہونی پئی ہے۔ لاک ڈاؤن کر ایہہ دینے۔ کتنا عرصہ لاک ڈاؤن رہیا پہلے اتھے؟ پہلے 3 مہینے لگیا رہیا فیر جی۔ کتنا ٹائم ہو گیا ہن اوپن ہویا؟ اوپن ہویاں ہفتہ کو ہو گیا جناب۔ ہفتہ ہو گیا اوپن، تو فیر دوبارہ ہن عرس نا کہہ کو بانے، ہوسی یا نہیں ہونا؟ عرس دا کوئی مشکل ہی لگنا پیا جناب، کیونکہ کرونا نی وجہ نال، ٹھیک ہے۔ سارا مسئلہ خراب ہونا پیا۔ صحیح ہے۔ تے ہر اک نوں چاہیدا اپنا ماسک پہنن، میں تو پایا کوئی نہیں کیونکہ سامنے آ جانا، کیونکہ ساڈا کم ہی یہو جہا ہے، ہر بندے نال ساڈا ہتھ لگنا۔ تے بالکل، فیر ایہہ گل دسو حضرت، ایہہ جتیاں نا جیڑا کہہ کوئی ریٹ رکھیا تساں بندے نا فی نا یا؟ جناب، 10 روپے جوڑا نے۔ ٹھیک ہے۔ تے جتیاں نی حفاظت کرنے، کوئی چوری شوری نہ کری، اس بالکل نہیں جی۔ کرنے۔ اے باقی جتیاں اے پیسے وغیرہ تساں کول رکھنے یا کوئی؟ نہیں، اسی دے دینے آں مالکاں دے۔ ٹھیک ہے۔ کوئی ٹھیکہ شیکہ ہونا ہے؟ ٹھیکہ ہونا جناب، سال دا۔ زبردست جی، مہربانی۔ چلو اللہ خوش رکھے۔ دوستو، اک بھائی ہور وی ساڑے نال موجود ہے جی، ایہہ وی اتھے دربار اپر وزٹ کرنے۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ ہاں جی حضرت، کدھر سے آئے ہو جی؟ میں جی گوجرانوالہ کینٹ سے آیا ہوں، ٹھیک ہے۔ میں روٹین میں آتا رہتا ہوں یہاں پر۔ صحیح ہے۔ تو ماشاءاللہ ہم عقیدت مند ہیں، دربار کے پہنچنے والے ہیں۔ جزاک اللہ۔ تو ایس او پی کا خیال رکھتے ہوئے یہاں پہ اپنا جس طرح کے پرانا سالانہ عرس مبارک ہوتے ہیں، صحیح ہے۔ عرس وغیرہ ہونے چاہیے۔ تو یہ ہم گوجرانوالہ سے، یہ ہمارے ساتھ اور بھی دوست ہیں، لاہور سے ہیں، صحیح۔ ایک سرگودھا سے ہیں۔ تو ماشاءاللہ ادھر اپنا ویک اینڈ پہ یا اپنا اکٹھا گیٹ ٹوگیدر ہو کے ہم ادھر آتے رہتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ تو اللہ خیر کرے، یہ بڑا اچھا ماحول ہے، یہاں پہ ایس او پی کا خیال رکھا جاتا ہے۔ لوگوں نے ماسک نہیں پہنے، لیکن لوگوں کو آگاہ کیا جائے نا، صحیح ہے۔ ماسک پہنے جائیں اور، بالکل۔ مطلب ان کو آگاہ کیا جائے۔ اور یہ بذریعہ سوشل میڈیا بھی جہاں تک پہ میری آواز جا رہی ہے، سب کو چاہیے کہ یہ اپنا ایس او پی کا خیال کیا جائے اور کرونا کو مطلب مد نظر رکھتے ہوئے اس پہ عمل کیا جائے۔ بالکل صحیح فرمایا جی حضرت ہوراں، کیونکہ ایہہ وائرس جاسی ہے تے فیر چانسز ہوسن اس دربار نے، عرس نے، کیونکہ اگر کرونا اسی طریقے نال چلنا گیا تے فیر شاید میں بھی اس سال نہ ہووے، اگلے سال وی نہ ہووے، فیر اگلے سال وی، جب تک احتیاطی تدابیر نہ کرساں، کرونا ختم نہ ہوسی، شاید پتہ نہیں اساں کی نصیب وی ہوسی عرس یا نہیں۔ جی بالکل، یہ محکمہ اوقاف کو چاہیے، انتظامیہ کو چاہیے کہ ایس او پی پہ خیال کیا جائے اور ایس او پی پہ عمل درآمد کیا جائے۔ جتنے بھی زائرین ہیں، عقیدت مند ہیں، آ رہے ہیں مختلف شہروں سے، بلکہ پورے پنجاب سے، پورے پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ ایس او پی پہ خیال کرتے ہوئے اپنے زائرین کو یہ باقاعدہ، مطلب، مد نظر رکھتے ہوئے یہ سارا عقیدت مند کیا جائے۔ جزاک اللہ جی، بہت مہربانی۔ بالکل اگے تساں کی دسنے آں، کیونکہ کھڑی شریف بندہ جیڑا وی اچھنا ہے، کوئی وی فیملی وغیرہ اچھنی ہے نا، سب توں پہلے انہاں نا ایہہ ہونا کہ مرسے لازمی آنے۔ تے اتھے نے جلیبی مرسے، اوہ وی مشہور ہے۔ تے ایہہ حضرت ہور ماشاءاللہ انہاں نی دکان ہے۔ اچھا جی، اچھا چاچا ہور موجود ہے جی۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام جی، حاجی آصف نام میرا جی، کھڑی شریف دربار رہنا میں۔ ساڑے ساتھ مرسے نے جناب، ٹھیک ہے۔ دمڑی سرکار نے در تے اسی مرسے بیچنے ہیں جناب۔ صحیح، صحیح۔ تے صحیح مرسے بیچنے ہیں جناب، ہر شے ساڑے کول صحیح ہے، اچھا جی۔ سرکار نی مہربانی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ بالکل جی، دکان دربار نال جیڑی نی ہے، فرسٹ نمبر پر انہاں چاچے ہوراں نی ہٹی اچھنی۔ چاچا، کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی اتھے؟ ٹائم اتھے پنج چھ سال ہو گئے جناب۔ ٹھیک ہے۔ تے سوہنا وقت گزرن لگیا، بہترین جناب اتھے۔ پہلے کتھے سی ہو؟ پہلے سعودی عرب سا، ہن اتھاں آں جناب، پنج چھ سال ہو گئے۔ سعودی عرب کم زیادہ ٹھیک ہے یا اتھے دربار پر؟ اتھے وی دربار صحیح ہے، سعودی عرب وی صحیح ہے، ماشاءاللہ سارے پاسے صحیح ہے۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ الحمدللہ۔ چلو، ہمیں دسو کہ اگے کوئی ہوسی ہے عرس وغیرہ 29 تاریخ؟ بانے ہن ہوسی، کوئی بانے نہ کونی ہوسی، کہہ پتہ ہن ہوسی کہ نہ ہوسی۔ چلو جی، اللہ بہتر کرسی ہے۔ تے ہوئی جائے تے ٹھیک ہی ہے، لوکاں کافیاں نا روزگار وی اس ریلیٹڈ جڑیا، کیونکہ کافی دوروں دوروں بندے اچھنے، اتنا رش ہونا، کافیاں نا اللہ بھلا کرنا ہے، روزگار لگا رہے ہیں۔ جس رب سونے دی تسبیح پڑھ توں ہر ویلے، رب سونے دی تسبیح پڑھ توں ہر ویلے، دکھ مصیبتاں غم